हर साल इन तलई में सोयाबीन बोतो थो, तो इत्तो पानी पड़तो थो, कमर कमर पानी भरे जातो थो, सारी सोयाबीन गल जाती थी। और अबरके हम सोयाबीन नी बोई, तो इत्तो कम पानी पड़्यो, पूरी तलई खाली रह गई। ये इतनी जगह खाली पड़ी, एको कई करूँ यार मैं अबे। हाँ, एक काम करूँ, छोरावन से कह दूँ, कांदा को बीज ले आएगा और एमें फूक देगा। और दो तीन दिन बाद राखी भी आ रही है यार, उनसे कह दूँ, उनकी बेन के भी ले आएगा। चला जा। अच्छे से चर लीजे हैं, सांझ तक पूरो खा लीजे घास, घास ना को। अरे छोराहोन, कई ये बरसात की भी खा रहे, बीमार हो जाओ। और हाँ, दो दिन बाद राखी आ रही, जाओ तो बेन के ले आओ। दाजी, इस बार मैं नी जम्मा बेन के लेने, यो जाएगो, मैं सकरात पे ले आयो थो बेन के। अच्छा। हाँ तो दाजी, मैं भी होली पे ले आयो थो, बड़ो भैयो जाएगो अब लेबा। अच्छा, तू सकरात पे ले आयो थो और तू होली पे ले आयो थो, तो असो करो, दो जना तमारी बेन के लेके आ जाओ। हाउ दाजी, तो पेट्रोल का पैसा दो। अच्छा, अब तमाकन पेट्रोल का पैसा भी नी, वो भी हमारी जेब से दो पैसा। अरे, दो चार दिन पहले लोग दुनिया ने दवा फेंकी थी, वहाँ दिहाड़की में चल जाता तो 1000-1500 रुपया था, पर नी, आलसी बात घर में पड़े रहो तम। दाजी, बात तो तमारी सही है, पण देखो तो गर्मी कितनी पड़ रही। पप्पू दा को छोरो है नी, वो तो दवा फेंकवा दिहाड़की में, पण है नी, जो घबरायो, महिला छेड़ा का पड़ गो खेत में। हाँ, बस, बस, रहने दो, 12 महीना को त्योहार है। लो ये 500 रुपया, लेके आओ तो बेन के। हाउ दाजी, चल। आराम से ले जाओ गाड़ी के, कई मालूम या औलाद कदे कमाएगी धमाएगी। ले मैं जाजी कन फोन लगा के दूंगा, हमारे है। अरे, के को फोन आ गयो? हेलो जाजी। हाँ सालो साहब, बोलो, कसे फोन लावा तमने आज? तम असे तो याद नी करो है। हम आ रिया बेन के लेने। हाँ, आ जाओ, मैं कुआ पे ही हूँ यहाँ के। अच्छा, कुआ पे हैगा? चलो ठीक, ठीक है, हम आ रिया कुआ पे। हाओ, हाओ। ले चल, मोड़ गाड़ी। ले बाटदार सुन। हाँ भैया जी बोलो। यार, म्हारा दोई सालाहोन आ रहे थारी भाभी के लेने, वो थारी भाभी तो बाजार गई राखी लेने, तो घर से चाय कौन बना के लाएगो यार? अच्छा भैया साहब, तो साला आ रहा है तो चाय बना लम्मा। तू चाय बना लाएगो? तो थारे चाय बनाने भी आते, बना लाएगो तू ढंग से? अरे भैया साहब, मैं चाय है नी, एक नंबर बनाऊँ है। वो बेटा सुबह चाय बना के मैं ही पीड़ा हुआ कभी। हाँ तो सुन, तू जल्दी जा घर और चाय में तेज पत्ती करके लाइए। हाओ भैया जी। बस रोक दे, रोक दे। वो ही बोल जाती को। चल। लगा दे। आजा। आ गया साले साहब। हाँ। चलो आओ, बैठो, बैठो। रास्ता में कई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं जाजी। और घर सब बढ़िया? सब बढ़िया। जाजी, मारी बेन कहाँ गई? अरे साला साहब, तुम्हारी बेन की बात छोड़ो, मैं तो परेशान हो गया मारे। अरे जाजी, ऐसो कई करते हमारी बेन ने? अरे आज ही डेयरी पे हफ्तो मिल्यो दो 2000 रुपए को, जसो घर लेकर आयो पैसा मैं, वैसे हमारा हाथ में छुड़ा लिया और बाजार गए राखी गोला लेने वहाँ। अच्छा, तो कद तक आएगी बेन? हम तो के लेने आया था। आए तो बेन बाजार करके, जब तक बाटदार चाय लेके आओ, तुम चाय पानी पियो। भैया जी कहेंगे, अरे चाय बनाना नहीं यार, तो चाय एक नंबर बना के ले जाओ आज। रुक रे, और मोटा कहाँ जा रहे हो चाय लेके? मोटा? तू मोटा किसकी? चिमला? अरे मोटा, कहाँ जा रहे हो? चाय तो पिला दे एक मग को। तू जा रे चिमला, वहाँ पावना बैठिया। लो भैया जी चाय। हाँ, ला दे बाटदार। लो साला साहब, चाय पियो दो। जाजी, तम पियो नी? बस तम पियो, फिर पीऊंगा देर से मैं। जिया जी, लेटरिन को डब्बो कहाँ है? अच्छा डब्बो, वो यहाँ पर ठेल कने। हाँ, रख दो, मैं देख लूँ चाय के। कई हो यार, चाय पीते टट्टी की भाग लगा दी। अरे भैया जी, तमारा दो सालावन के कई होगो, तो टट्टी पीते, अरे चाय पीते टट्टी की भाग लगा दी उनने। कई मालूम यार, उनने चाय पीते भाग लगा दी, तो चाय कसी बना के लायो था यार? अरे भैया जी, चाय तो मैंने एक नंबर बना के लायो, और तेज पत्ती करके। अरे साला साहब, तमारी तबीयत तो ठीक है नी? अरे जाजी, कई बताऊं। अरे कई मिलायो थो तमने नी चाय में। कई मिलायो थो? क्यों रे बाटदार, तू चाय में कई मिला के लायो थो? भैया जी, कई मिला के नी लायो चाय में तो। अरे जाजी, कई तो मिलायो थो, तम पी के तो देखो चाय के। अरे बाप रे। अरे गुड़गुड़ हो री पेट में। अरे जाजी, पी के तो देखो तम थोड़ी चाय। हाँ जाजी, तम एक बार चाय पी के देखो, मारे तो नठे मातड़ा खींचागा। अच्छा, अरे बाप रे। असी कसी बना लायो चाय यार यो? पी के देख बंदे। ओह नो! छोरे, इन चाय में कई पटक के लायो तू यो? भैया साहब, मैं तो कई पटक के लायो, मैं तो खूब लपक के चाय के पत्ते पटक के लायो चाय में। अरे बेंडी औलाद, वो चाय की पत्ती का डब्बो और मसाला का डब्बो दो एक जैसा ही है। तू चाय की पत्ती की जगह मसालो पटक लायो एमें। अरे बाप रे। अरे जाजी, अरे मारा पेट में तो घोलनाटा हो रहा। मैं तो जम्मा। अरे आराम से, आराम से। और थारा बाटदार की, तूने वहाँ दो सालन कसी चाय पड़े, उनके टट्टी लगा दी। थारी तो चाय बना के लाना। वहाँ चाय बनाने आते क्या? हाँ? 13 करोड़ में चाय बना करो।